Ruben Pillay, aktivis, kan nou trouv inpe ou bann intervansion sur les réseaux sociaux, li paret ki ou enn dimoun ki anti-vaksin, me nou ti pou anvi konpran kifer ou kont lavaksinasion e sirtou lavaksinasion ki destine aux 12 à 17 ans. Ok, alor, mo koriz ou enn ti kout, mo pa kont lavaksinasion. Dakor. Ok? Mo kont lavaksinasion obligatwar. Anfet, si pa ti ena lobligasion de lavaksinasion a Moris, mo pa ti pou organiz bann protest, mo pa ti pou al proteste. That was not the point. Le pwin, sete ke nou bizin donn a nou sitwayin le swa. Ena boukou rezon kifer enn dimoun li pa anvi al fer so vaksin. Se enn swa personel. Nou bizin ena ledrwa dir non, nou pa le fer. Fode pa ki gouvernman fors nou, kouma la pe pans pou met pas saniter, ouswa pe koumans met presion lor bann dimoun de diferan sekter, kot pe dir zot kapav perdi zot plas travay si zot pa pe vaksine. Alor, se sa ki enn problem. Ok, donk, mo pa kont lavaksinasion. Maintenant, deza, mo ena issues par rapor a lavaksinasion chez les adultes. Lor kifer mwa, mo pa interese fer mo vaksin. Mo pa anpes personn, sa ki, enn dimoun ki anvi al fer so vaksin, he's free to do it, hein. Nou ti pou anvi ekout ou, lor ki bann issues ki ou ena kont lavaksinasion pou bann adilt mem? Vwala, pou bann adilt, par exanp, le dokter inn dir ke se safe. Ok, inn dir sa taler la, se safe, inn dir pou bann zanfan selman, hein. Me an realite, ena bann ka kot bann dimoun vaksine, me zot pe desede, e swa zot pe desede, swa zot pe gagn enn maladi kot zot alite lor lili, kot zot perdi lizaz de zot zanm. E ena enn fi ki nou inn vi sur le journal de l'université de 20 ans, kot li perdi lizaz so lipie, li paralize lor so lili. Alor, zordi, okenn medsin pa kapav vinn dir enn personn ki pe al fer so vaksin, pena okenn tes ki kapav fer ek sa dimoun la, a Moris, pou dir li ke mo garanti ou, misie, ouswa mo garanti ou, madam, ki ou pe al fer sa vaksin la, ou pa pou gagn nanye, ou pou sorti indemn. Pena sa garanti la. Dayer, se pou sa ke le gouvernman pe donn nou enn consent form, ki plito enn waiver of liability, ki pe fer ki si ou gagn enn kek efe segonder grav, be, ou pa kapav pourswiv gouvernman pou sa vaksin ki ou pran la, parski ou pe fer li an konesans de koz, ou pe aksepte kan ou pe signe ki there could be death as a result, sur le formulaire, ena sa. So that's undeniable. Donk, nou pe aksepte, ok, nou kav mor. Aster, si nou revinn lor lezanfan, ki paran ki pou aksepte sign enn formiler pou dir ki mo pe aksepte ki mo zanfan pe fer sa, e as a result, zanfan la kapav mor? Donk, mo pa trouv sa feasible d'enn pwin par rapor a bann zanfan. Li pa feasible pou enn adilt mem, mem si mo kone enn ta adilt finn sign li, ena par fors, parski zot pa anvi perdi zot travay, zot pa anvi perdi zot gagne-pain. Aster, pou paran la al sign sa pou so zanfan, be, e inpe pli difisil. Ou pe fer enn swa kot demin ou zanfan kapav, lor lili, perdi lizaz so lipie, zanfan kapav gagn enn problem. Eski li pa enn devwar de bann adilt ki zot bizin protez nou bann zanfan, bann zenn, bann adolesan, e ki vaksinasion, sirtou avek larantre skoler, li pa pou plis benefis pou bann zenn? Ki ou ena pou reponn lor la, Ruben Pillay? Seki le dokter, zisteman, finn dir, se ke li ena enn responsabilite an tan ke dokter a se fer vaksine, e ke 50 pour cent du corps médical vaksine, zot ena enn responsabilite pou protez zot pasian. Servi mem rezonnman par rapor a bann zanfan, ke to dir ke le bi de vaksine bann zanfan, se parski zot enn vekter. Kan ils vont partir à l'école, be, zot pou zwenn zot kamarad, zot pou transmet sa avek zot kamarad, kamarad pou al amenn sa dan zot lakaz. E le risk est plus pour les adultes ke pou bann zanfan, parski, kouma mo dir, li pa tro afekte bann zanfan, le covid. Alor, inn koz herd immunity taler la. Me selman sa vaksin la ki nou pe gagne, bon, li pa anpes enn dimoun ki vaksine transmet le vaksin. Ça, on peut dire transmettre le virus. Transmet le virus, sorry, ouais. Transmet le virus, mersi. Par exanp, enn medsin ki li vaksine ou ki li pa vaksine, si demin li atrap le covid, li pou touzour kapav transmet sa a so bann pasian. Se la ke largiman de la vaksinasion tonm la. Parski si, koumadir, le gouvernman pe vinn dir mwa, ok, be, dokter bizin vaksine, parski kan zot vaksine, zot protez zot pasian. Se largiman ki ou finn servi. Me an realite, that's not what's happening. An realite, mem le dokter e vaksine, li touzour kapav transmet. Dayer, nou trouv sa dan le ka de Princess Tuna, kot ena bann anplwaye ki ti vaksine, ki'nn atrap le covid e ki finn transmet le covid a bann lezot anplwaye ki ti zot osi vaksine, e sa inn repann partou dan lantrepriz. Donk, sa largiman kot bizin vaksin bann zanfan, parski zot enn vekter, parski zot pe amenn sa kot zot, be, li pa tenir larout, parski mem si zot vaksine, zot pou touzour kapav amenn covid la kot zot, si zot ramas li. Donk, le vaksin du covid, li pa mars parey kouma bann lezot vaksin ki nou ena lontan, kot enn fwa ki ou'nn vaksine kont sa, ou pa regagn li, ou pa regagn li. Donk, ena diferan tip d'efikasite de la vaksinasion. Efikasite sir, enn, ki manier li protez ou kont lamaladi, se enn pwin. E de, ki manier li anpes ou transmet maladi la. Donk, mo dakor sir lefe ke le vaksin, li protez enn dimoun, to some degree, pa kont lamor, petet, me touzour ena dimoun ki vaksine ki pe mor. Ok? Donk, li pa protez a 100 pour san. Me, sir le pwin nimero 2, kot le vaksin sipoze anpes enn dimoun transmet le virus, ce n'est pas le cas. Donk, dimoun la kapav transmet, seki fer ki zordi, depi lontan mo pe dir sa, se ke the herd immunity, an se ki konsern the covid vaccine, it's a myth. Avan, zot ti pe dir nou, bizin ena 60 pour san de vaksine. Zordi, nou ariv, enn trik ki mo trouve dan lapres resaman, ki ena 16 pour san dadilt selman ki pa'nn vaksine, 150 000 dimoun. Ok? Savedir, nou ena 84 pour san dadilt ki vaksine, but it's not working. At some point, bann dimoun dan gouvernman la, zot bizin koumans rann zot kont ki, depi le komansman, sa ki zot finn dir nou, li pena pouvwar, se fos. Zot vinn dir nou enn pake fake news, kan nou pou ariv sa nivo la, nou pou korek, nou pou kapav ouver frontier. Me la, inn ariv sa, pa korek, la pe met lot presion ankor lor nou, koumadir, pou fer li sey vinn korek, but it's not going to be correct. Li pa pou kapav korek, parski le vaksin, li pa anpes la transmision. E mem si nou gagn 100 pour san dimoun ki vaksine, kan bann la pou reouver frontier la, e ki nou pou gagn enn kari melanz de varian a Moris, ki nou vaksine, ki nou pa vaksine, li pou spread dan lapopilasion. This is, nou bizin kapav trouv sa depi aster. E non pa kan li arive, la, gouvernman pou vinn dir, "Ah non, nou pa ti kone ki sa pou vinn koumsa." Non, nou pe trouv li depi aster, it's going to happen. Kan nou konpar seki'nn vaksine ou seki pa'nn vaksine, bann sif la ase kler. Ki ou ena pou reponn lor la, Ruben Pillay? Mo pa sir si bann sif la ase kler. Ok, parski malgre lefe ke bann dimoun inn vaksine, zot ankor pe mor. Ena. Sa ki pa pe dir nou a Moris, se ke le poursantaz de, kan nou pe gagn mor, pa pe dir nou si bann dimoun la ti vaksine ou pa. Se, lapres parfwa pe donn nou, se pa, inn gagn kat dimoun ki mor, de ladan ti vaksine. Me we don't have the data. Kouma deor, laba nou pe gagn bann data enn pe pli kler. Dayer, mo'nn fer enn chart, ki mo ti anvi montre zot la, baze sir le done ki nou gagne an Angleter, ki, bann la enn pe pli serye dan zot done, ena enn card ki zot ranpli pou tou efe segonder ki zot gagne. Langleter ena 66 milion dimoun. Ok? Dan sa 66 milion dimoun la, ena 7 milion dimoun ki gagn le Covid. Donk, se enn peti poursantaz de lapopilasion zeneral ki finn gagn le Covid. Ladan, si mo zoom enn kout, zot pe trouve, ena enn ti pwin, enn ti pwin nwar. Ena 154 000 ki finn desede avek le Covid. Se boukou de mor. Ok, sak ka ladan li inportan, sak ka se enn pert dan enn fami, se enn trazedi. Li reprezant 2,2% de lapopilasion dez infekte e li reprezant 0,23%, mem pa 1%, 0,23% de lapopilasion total, zeneral. Me le problem, sa ki pe arive, se ke pou protez sa 0,23% de lapopilasion zeneral, pe fer vaksin avek lantier popilasion isi. E zordi zour, nou pe trouve ki ena bann ka defe segonder grav ki pe gagne parmi lapopilasion zeneral, e sa bann dimoun la kapav, zot pa ti pou gagn le Covid, e mem si zot ti gagn le Covid, kapav zot pa ti pou desede. Kapav zot ti pou sirviv o Covid. Parski la, si nou pe trouve ke dan enn popilasion, dan lapopilasion atint, ena 2,2% de personn ki finn desede. Sekife ki nou ena enn rate de 97,8% de survival rate. Survival rate o Covid e 97,8% an Angleter. Ok? Sif la inn monte enn tigit ek vaksinasion, en. Pou nou anpes sa poursantaz de personn la desede, nou pe met 100% de lapopilasion a risk par rapor o vaksin, par rapor o zefe segonder di vaksin. Pou protez mwins ki, pou protez 0,23% de lapopilasion, nou pe met dimoun a risk dan de fason. Premie fason, se ke efe segonder imedia, savedir ki nou pe trouve kot bann dimoun pe gagn tronboz, swa bann dimoun pe gagn, bon, se enn feb poursantaz, en, me kan zot aplik sa enn feb poursantaz sir 66 milion de personn. Li pa tigit, li vinn boukou. Alor, swa bann dimoun la pe kapav desede toutswit, dan efe, short term efe segonder, swa dan 3 an, 4 an, 5 an, lor la pena letid. Lor la, se totally unknown. Zordi, nou pe fors bann dimoun vaksine based on an unknown fact, seki pa kone ki pou ariv zot demin, dan 3 an, 4 an, eski zot pou gagn enn efe segonder a long term? Eski, se bann kestion valid ki nou pe poze la, parski we don't have data. Nou pena rekil kouma bann vaksin ki bann lezot zanfan finn gagne depi 30, 40 banane, ki administre a lanesans. Sa nou ena rekil, nou kone ki so rate. Me zordi, bann vaksin ki finn devlope alavavit, donk nou pe gagn bann vaksin ki deza an faz 3 de trial la. Nou pa kone. Dayer, ena enn senior executive de AstraZeneca dan le journal Reuters ki finn deklare ke zot finn rant an agreement avek le gouvernman atraver lemond pou ki zot pa liable, e li mansione, si dan 4 an, koumans gagn bann efe segonder. Savedir, the manufacturer himself, they are expecting that. Zot pe atann zot a se ki demin pou ena bann ka, soz. Alor, nou pa kone ki bann ka, donk, speculations is open. Kapav dimoun pou koumans gagn kanser. Kapav pou ena bann pli gro ka de tronboz o fir e a mezir ki vaksin la res dan ou lekor, parski li prezan ou lekor sa. Kapav pou ena pli boukou ka de tronboz. Kapav rate de unexplained deaths pou ogmante. Kapav dimoun pou perdi laposibilite de se reprodwir. Tout est sur la table parski nou pa kone. We don't know. Si, kouma dir, ti pe dir mwa, be, ti pe donn mwa la garanti, be to fer sa vaksin la, be, it's safe, se korek. Me mo pena okenn rezon pou dir non. Zordi zour, nou ena sa danze la de lot kote. E kouma zot trouv le grafik taler la, lor laptop, zot pe expoz 66 milion de personn. Inn ariv, mo krwar, 48 milion de vaksine la pou le moman an Angleter. Wi, 76 poursan, wi. Vwala. Donk, 48 milion de vaksine, zot, pou protez 0,23% de lapopilasion, pe met a risk 48 milion de personn ki, demin, nou pa kone ki zot pe arive. Isi la, dan se 154 000 personn ki finn desede, ena 25 zanfan. Dan sa antie 7 milion de personn ki finn kontamine o Covid, ena 25 dese se le zenn. Alor, kan nou trouv enn sif koumsa, kouma nou kapav zistifie ki al riske lavi de tou bann zanfan pou 25 dese? Konparativman, mo pa trouv li zistifiab. Kan nou get le rapor de VAERS, sur les 8,9 millions d'adolescents ki aze ant 17, ant 12 e 17 an, ki finn resevwar le Pfizer, nou finn gagn 9246 report defe segonder. Ladan, 9,3% ti serye. E parmi ti ena 14 mor. Sur 8,9 millions d'adolescents US, 14 finn mor ladan swit a lapriz di vaksin. De lot kote, le Covid an Angleter, 25 inn desede. Donk, enn kote, 25 zanfan inn mor avek le Covid. Sa, ou pe dir an Angleter, la. An Angleter. Me an Amerik, lor 8,9 millions, ena 14 ki'nn desede. 14 ki'nn desede, bann zanfan. Ok? Alor, ena, si mo pa tronpe, 800, anviron 800 ka de adverse reaction ki pa benin, ki ase sever. Et donc, l'étude du vaccin dit aucune relation avec le vaccin a été prouvée. Wi, mem lefe ki li pa'nn prouve, na pa ve dir ke se pa le vaksin ki vinn fer sa. Wi, je suis d'accord avec vous, mais à cause de ça, ki le VAS, donc VAERS, pe kontign fer letid la ankor, akoz li pe fer enn pli gran extansion ke 8,9 milion. Par exanp, si ou gagn zanfan Moris vaksine, ou gagn lefe ki pe pase. Parski le problem di vaksin la, li pa enn zafer etabli sa, se enn vaksin au fur et à mesure ki nou pe redwir enn pandemi. E donk, me Pou revenir a la kestion ki mo pe poz ou, Ruben Pillay, kan nou pran ou bann sif, li enn sif extrememan minim. Kan nou pe koz 9246 lor 8.9 milion, kouma mo pe redir ou, li reprezant 0.001%. Peu importe, seki nou pe riske l'entière population pour protéger 2% de la population. Seki nou trouve, c'est que la vaccination de 48 millions de personnes pour protéger, pour protéger 1%. E ou dir li pa vo lapenn, se sa? Mo pa pe dir, donk, mo pa pe dir ou li pa vo lapenn. Mo pe dir pou protez 1% of the population, nou vaksin 48 millions de personnes e nou impoz enn effet secondaire immédiat possible. Nou pe expoz zot a un risque d'effet secondaire immédiat. Wi. Et moi, c'est the unknown. The unknown de ce qui va se passer sur le long terme a sa bann vaksin la, milliers, millions de vaksin, de personnes vaccinées. Mintnan, nou ti pe koz zis lefe a segonder a long term, ki mo pe dir, ki fer mo pe dir ou sa? Ki fer labaz bizin fer enn trwaziem doz pe koumans vinn dan perspektiv dapre ou? Parski li pa efikas. Li perdi so efikasite sur le long terme. Donk, si li perdi so efikasite, ou mem pe dir prodwi la pe fini dan lekor, pa vre? Non, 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 non. Perd so lefikasite pa ve dir ki prodwi la pe fini dan so lekor, forseman. Me si prodwi la ti pe efikas? Li kapav touzour la dan ou lekor, non, me li pa efikas. Wi, wi. Ben, si li, non, me pe dir ou li pe diminie. Dakor, ou pe dir so nivo pe diminie. Ou dakor, so nivo de proteksion? So nivo de proteksion pe diminie. Voilà. Sa ve dir, ou pe dir mwa, le vaksin est efficace. Ou pe kontredir ou mem an kelke par. Dan ki manier? Non, me si ou dir mwa, le nivo defikasite pe diminie akoz sa bizin enn trwaziem doz. Me si nivo defikasite... Donk, seki dokter Payani pe dir, seki li pe desann, li pe vinn 20%. Si le nivo defikasite pe diminie, donk, a la baz, li ti efikas. To some degree. Li ti efikas, pa pou anpes la transmision. Li ti efikas pou anpes bann dimoun, to some degree, die of the covid. Ah ben, donk, li pa vo lapenn ou anpes dimoun die? Pou protez sa, nou pe, zisteman, vaksin tou preske. Vaksin tou. Wi. Ok? 70 milion de personn. Wi. E nou pe expoz bann dimoun a zisteman bann risk defe segonder. Nou bann efe segonder, zisteman. Se sa nou pe koz la. Mem si ou pe dir mwa li Li zero. Li pa zero, li pa zero. Li 0.0 001. Dan enn Moris kot nou ena zis 1.2 milion dimoun, konbien ka nou deza nou fini gagne? Konbien ka de... Konbien ka deza ki nou fini gagne? Me eski inn repertorye? Parski mwa, ou kone, mo trouv enn efe sansasionel zournalistik plito. E si ou gete mor par la vaksinasion e mor par le covid, mo sir, ou mem ou pou dir mwa ki Langleter, ar so vaksinasion, pa'nn touy 154,000 dimoun. Wi, efektivman. Donk, ou konpran? Ena deza enn diferans par rapor o covid. Ou bizin konpar like avek like. Me should we kill the healthy to protect the sick? Non, pa kill the healthy. Se sa ki ou pe dir. E, non, ben, zisteman, mo repran ou lor la. Ou finn soulev enn, ou pe dir enn zafer ki kanmem ase for. Dan ki fason pe kill the healthy, Ruben Pillay? Me kan nou pe vaksin 66 milion dimoun an Angleter, mo pran sif Angleter parski li pena sif pou mwa. Wi, bien sûr, wi. Ok? Kan nou pe vaksin 66 milion dimoun, pou protez zis 0.23% ladan. Ok? De the entire population. Ok? Nou pe expoz tou sa bann dimoun la a enn sertin risk par rapor o vaksin, defe segonder. Donk, nou Ti Moris mem, nou gagn plizier ka. Sa, imazine konbien ka ki ena deor. A La Réunion, nou ena azordi 1000 ka de covid, nou ena 58 pasian an reanimasion. Li donn nou enn poursantaz. Ok. Me sa bann la pa bizin et proteze? Se sa ki mo pe poze la kestion. Eski zot pa bizin et proteze par le vaksin? Wi, me par kont, de lot kote, ou pe gagn bann dimoun ki potentially healthy. Nou pran le ka, nou repran le ka de set fi de soz la. Wi. Li ti bizin al fer so legzamin, wi, li ti ena deza enn maladi o depar, li ena demann le gouvernman, wi, enn egzanpsion pou li pa vaksine, zis pou li fer so, li ti res 3 semenn legzamin pou fer. Wi. Zis pou li fer so legzamin, she was denied that. Wi, ok, mo kone ou rezwenn mwa lor ou lopinion parey kouma mwa lor obligasion, wi, wi, toutafe, hein. Wi. Donk, mo kone sa, nou ti dir taler la. Wi. Me still, le ka la, sa dimoun la, sa tifi la, kapav li pa ti pou gagn covid. Wi. Kapav, si li ti gagn covid, li ti pou sirviv o covid. Wi. Yet, finn fors li a se fer vaksine pou li kapav build so lavenir, pou li kapav gagn so legzamin ki li finn travay pandan 2, 3 an, li'nn aprann, pou li kapav fer so legzamin, li'nn al fer sa. Me, e aster, zordi, li paralize. Alor, la, se enn ka ki ti sorti. Mo ti enn pwin la, zis mo ti dir ou. Nou, mo pa kontan revinn sur le pase, setadir parski kelkefwa, ena enn bann fami ki perdi zot ser, se tre difisil sa. Nou gagn enn ka an 2020, ou enn fil de 18 an ki desede. Me la, si ti ena vaksin, ki ou ti panse pou arive? Mo poze la kestion invers. Me kisannla ki dir ou ki mem si li pa ti vaksine, li pa ti pou desede parey? Parski ena osi enn poursantaz de bann dimoun ki vaksine ki desede parey. Donk, la, nou pe dir, sa dimoun ki'nn paralize la, eski le gouvernman inn fer enn letid konple pou dir ki li dû o vaksin? Ouswa enn hearsay? Ena okenn, ena okenn, non, ti ena bann artik sur le internasional ki, par rapor o sindrom de Guillain-Barré, wi, toutafe, ke le vaksin koz sa sintom, koz sa. Wi, me ena sa, sa bizin dir, ha. Wi. Me enn medsin ki fer vaksin, mwa, mo ena enn junior ki fer vaksin dan le sant de vaksinasion, li dir mwa, ena mem enn medsin ki'nn gagn sindrom de Guillain-Barré dû o vaksin, isi. Wi. Donk, a Moris? A Moris, wi. Ena enn medsin ki gagn sindrom de Guillain-Barré. Ena sa bann ka la. Wi, ena ka. Donk, e sa personn la, there's no telling, se pa li ti pou gagn covid, se pa li ti pou desede. Donk, that's why I'm telling you, in some cases, we are hurting the healthy. Me Ruben Pillay, kan nou pe ekout ou e get bann sif, se pa hurting, se enn informasion ki bizin done. No, this is what we're doing. Eski... It is true. Si nou ti anvi konklir, dizon, sur le fait que mo donn enn parti de la solusion, se ki lane dernier, avek the process of lockdown ki nou ti fer, nou ti viv bien apre. We were, ou dakor dayer, ok? Nou ti viv bien apre le lockdown. Pou mwa, la solusion, se pa la vaksinasion. La solusion, nou ti bizin enn gouvernman ase for, ki aksepte, e la, le gouvernman, li pe les li antrene par bann lobby ki anvi travay par rapor a la reouvertir, ki bizin sa travay la. Nou bizin li parski pou nou gagn deviz osi. Alor, ena so solusion sa. So solusion, se nou remet enn lockdown, nou re-achieve the status of covid safe, e par rapor o zotel, nou fer bann dimoun, once we are covid safe, nou ena enn pwin de vant kot nou kapav fer bann retrete dan bann pei kot ena covid, vinn dan nou bann lotel a Moris, vinn pas 6 mwa lor Moris, pou evit sa. Donk, nou lotel pou kapav travay, zot pas 2 semenn karantenn, epi zot viv, lotel kontign marse, zot res la 6 mwa. Donk, nou pe gagn bann deviz etranzer, avek bann retrete de deor ki pe sove depi covid laba. Nou lekonomi repran, me nou reste covid safe. Get sa, lane dernier, apre sa covid la, nou bann zanfan ti al lekol san problem. Pa ti bizin ferm lekol de tanzantan. Pa ti ena traka pou sorti lor semin. Pandan 10 mwa full, nou'nn viv bien, nou'nn viv san traka. We were good, ziska ki covid inn re-rantre. Lafot a ki? Personn pa'nn etablir ziska ler, me kikenn bizin ena responsabilite ki fer ki manier covid la inn re-rantre. Ok, bizin finn ena enn fay par la, enn zafer ki inn les pase par la, pou ki covid la inn re-rantre koumsa. Alor, se enn fot ki finn komi. Me, we have the opportunity zordi pou protez dimoun kont le covid, san ki nou met sa zistwar vaksinasion la dan zot lekor against their will. There is this possibility, me gouvernman pa pe le fer li. Se pa ke la posibilite n'existe pas, nou'nn fer li last year, and we did it successfully last year. Donk mwa, mo panse, the best chose, se pa la vaksinasion de 12 a 17 an. Le risque est faible par rapport au vaccin, sur 12 à 17 ans. Pou si nou get lor Langleter, nou gagn 25 dese sur lantier popilasion de covid ki finn gagne, e ena 25 dese. Pe koz pou bann 12 a 17 an la? Ouswa an zeneral? Nou pa kone ladan ki kantite dan sa 7 milion la, nou pa kone. E ou bien kler, 2020, 2021. Donk, ena enn lartik sur BBC ki pe dir ke bann anfan, mo pa pe koz bann asmatik la, hein, ok? Bann anfan, zot less affected, wi, par le covid ke bann adilt. Toutafe. Alor, kifer bizin al met sa vaksin la dan zot lekor, if it doesn't pose, le covid, se pa vreman enn risk elve pou zot. Why, where is the need for that? Ok? Donk, se sa ki... Le mot de la fin. D'accord, le mot de la fin, docteur Paniani. Nou dir ki la vaksinasion, dapre tou le sif ki nou dir, se enn mwayin de redwir la transmision, se enn mwayin... Redwir. Redwir la transmision, si, parski le nonb de ka pa pe ogmante de transmision. Le nonb de mor, non, le nonb de ka de transmision pe ogmante. Non, le nonb de ka, bann dimoun vaksine. Non, le vaksinasion inn redwir le nonb de ka de transmision. Le virus a muté. Sa, se enn lot zafer. Not really. Si, le virus ki nou pe fer aktielman, ki nou pe pran deor la, se Delta, se nepli covid. Le covid pa trouve, master, parski. E la, la mortalite par rapor o virus inn diminie. Akoz sa ki mo dir, o risk de transmision inn diminie. Mo ena graf de transmision la, mo pa kone si nou kapav rezoom lor la enn kout. Sa se le de graf, sa graf la, se te first dose de vaksinasion. Sa se second dose de vaksinasion. Me si nou get le maron la, le maron se cumulative cases, li'nn ogmante exponentially. Me li'nn koumans flatten kan zot inn koumans vaksine o koumansman. Apre, pa kone, sipa virus inn mute, sipa gete ki inn arive. Me apre sa, flat la, li'nn rekoumans go up afterwards. Donc, là, on a besoin poser la question, et c'est pourquoi beaucoup de scientifiques posent la question, est-ce que le vaccin est encore adapté à la variant qui est là? Ça, c'est un autre débat. Est-ce que ça va... Ça, c'est une autre question. Donc, nous, dans le virus, nous remercions tous. Bonne soirée. Merci. Merci, au revoir. Merci.